Eh, sini. Berarti bintang aku. Waduh udah. Wah, menyala. Menyala. Aduh, mana buhannya nih, kita kan udah jadi rapat kayak ini nah. Ya kan kita menghadang buhannya dulu lah. Nah, datang. Assalamualaikum. Apa seorang handap lah nih, betapasan salawar. Sama aja kita salawar handap. Iya. Karing copo. Bini karing kada, kada karing lagi, mana pas. Aku warna ya sesupan lawan bayar di saluran deh. Ya, kita sesama salawar handap, ikatan perserikatan salawar handap. Bapak Hansip wajar aja salawar panjang, dingin, ketuju begadang. Iya lah ya, lawan benar miang bebuka kasabat. Iya. Iya, mantap. Jadi Pak RT menyuruh kami ke sini kenapa nah? Kita nih mau nyuruh buhan ikam berkumpulan sini, kita mengadakan rapat. Rapatnya kita mencari masalah apa yang ada di kampung kita. Mengadakan rapat harusnya sudah ada masalahnya. Nah, justru itu kita ulah. Karena kada ada masalah, kita rapatkan supaya ada masalahnya. Apa masalahnya di kampung kita nih? Nah, belum. Yang maundang kami siapa? Pian. Iya dong. Berarti ada masalah juga. Nah, aku nih sebagai ketua RT, seorangan kada sanggup. Jadi harus mengayomi masyarakat. Ayo kita, apa masalahnya, keluhannya. Nah, masalahnya tuh kampung kita kada masalah apa-apa. Gasan apa kita mencari masalah amun hidup aja nyaman, damai, nggak ada masalah. Oh, kita tuh hidup belajar dari masalah. Keberhasilan belajar dari kegagalan. Apa namanya? Kesuksesan belajar dari masalah. Wah, iya. Kita tidak punya masalah. Wah, makanya kita rapatkan supaya ada masalahnya apa? Masalahnya kan ada masalah. Masalahnya kayaknya kayak ini. Masalahnya, masalahnya ini harus kita cari. Kalau soal kebersihan, semuanya bersih, dari tubuhku udah bersih. Wah. Kalau keamanan, Bang? Aman bro, sakampungan lah. Aku malah merindukan kehadiran maling lah ini ya. Untuk bendahara, Bang, kayak apa nih? Bendahara duit jalan lancar. Nah, pian bisa lah kada berduit. Oh, cair aja, Bang. Nah, kan dana desa masuk tarus, tanang. Jadi ini kita nih kada ada masalah lah berarti. Ada masalah wah. Jadi gesan apa kita rapat nih? Nah, ada tahu pian. Jalan pang, jalan yang sebelah sana kayapa? Baik, baik gitu. Panjangnya? Panjangnya sesuai dalam yang semalam. Lebarnya? Lebarnya kayak lapangan main bola. Luasnya, Bang? Nah, jadi tak luas. Panjang kali lebar luas, menghitung luas. Oh, bukan lapangan main bola, Pak. Kenapa tadi tekun jalan? Karena sesuatu yang lebar tuh, oh, seperti gitar Spanyol. Lebar. Bukong. Gini, gini, gini. Buhan ikam ada saran lah? Saran. Ya. Saran apa? Tentang kampung kita ini. Supaya ada masalah, dia bini pengen sini. Ngalih. Kita gimbeng. Karena ini bersama. Enak. Jadi saran gue aja kan, keamanan Aman. Aman, kebersihan Bersih sama. Bendahara. Uang lancar. Nah, jadi untuk kita mengurangi iuran dari masyarakat, kita bagaimana kalau keamanan kita berhentikan? Ayo udah mau. Ah, tunggu dulu, tunggu dulu. Karena kita kada suah kemalingan. Paling kan tapi adik kan makan gaji buta. Nah, maling tuh kada ke sini, inya takutan lawan aku di tengah. Aduh. Nah, ada keamanan kan ada aman kampungnya. Tapi salah si kamu gawe kan tidak kalah maling. Ah, ada demam tapi. Nah, gasan apa gaji? Bisa napa? Iya. Tapi kampung kita nih bersih, harusnya kebersihan nggak usah ada. Nah, iya. Kalau itu aku setuju. Masyarakat kita tuh sudah sadar bahwa kebersihan. Tapi memang kada daun kada diberesin. Kayak apa sih kada ada lagi nih. Iya. Ratik nanti solokan-solokan. Iya. Enak, banyak, hibak kena mau dibayar ke bagi. Red. Tapi kita masalahnya ini lah, masyarakat di sini sudah terbiasa membuang sampah ke tempatnya. Masalahnya kita sungai kada ada. Nah, kalau kita, apa namanya, kebersihan kita berhentikan, otomatis iuran warga berkurang bebannya. Aku kada hendak, aku tidak. Aku kada hendak, aku di sana keluarga aku juga aku begawe kebersihan, tapi itu bersih namanya. Bersih juga. Iya, apa? Bisa apa lagi? Nah. Kira-kira apa yang pulang? Kalau kebersihan kita kurangi pendanaannya, keamanan kita kurangi, berarti bendahara pegawainya apa, Pak? Nah, bisa ada juga nih. Mencatat kayak apa kan pemasukan duit, pengeluaran duit. Oh, kalau itu RT kan kawa. Nah, RT kita kawa. RT itu tuh tinggal butuh. Nah, bendahara, duit, handak maulah jembatan, aku mengeluarkannya proposalnya. Nah. Itu gin RT kawa, masalahnya kita pendanaan anunya kada banyak, berhitung rupiah haja kita. Iya, aku lebih kayaknya lebih udah kita dibantuin lagi kan. Iya lah. Dari kan mana boleh kamu nyimpan duit? Ayo deh RT. Bisa lah RT berhitung? Wah bisa, tenang. Tapi kenapa pian menyerahkan Allah? Iya, iya, mulai asalnya. Kan dulu kan belum ada masalah, sekarang kita ada masalah iuran warga. Jadi kita berhentikan ketiganya, kayapa? Kada mau, nih kampung kita udah tentram kalah, udah teratur. Berarti Pak RT-nya aja tak usah ada. Oh, kada kawa. Duit RT apa kira dulu? Kada kawa. Amun kada ada RT, masyarakat tuh kada kawa berjalan. Di mana-mana manusia tuh, masyarakat tuh berjalan pakai batis, kada pakai RT. Nah, kan Pak RT kan bapak Maksudnya tuh masyarakat tuh nah senang karena ada RT. Nah. Pas aku mau diunjukin duit 50.000 sehari, masyarakat senang jua serta ada RT. Kayak ini, kayak ini. Ikam isuk imbah Isya kita rapat pulang ke sini. Rapat apa pulang? Kita rapat keributan warga. Iya, ribut masalahnya. RT. Wah, apa ada masalah? Padahal tadi kan ada masalah. Kan hasil rapat hari ini ada mendapatkan masalah warga rusuh. Jadi isuk imbah Isya lah. Imbah Isya lah jadi kita. Saya ada masalah lah. Aku bulik imbah Isya kena lah. Ya. Di sini pulang kita tempatnya. Tos dulu. Mantap.